Bon, mbote ya beno batata na bamama, mutindu beno me zabila munu, munu ni nani, munu ni Pongi, mwana ya beno, mfumu ya beno mpe, na kati ya Fédération ya Kongo. Fédération ya Kongo kele iki? Ya kele inza ya mona, ina beto me sala. Mu ke lakisa beno mwa bizizi. Beno kena kutala. Yayi ni yina kena kulakisa Kongo ya mosi ya luvunu, ya mayuya, yina ndandu ya nge ikele ve, nge mama, nge tata, nge ntwenya, ndumba, nge ngwa nkazi, hein? Beno me tala, ya me kabuka na bisika zole, bantoto yayi. Ya ikele nyonso, ya ikele bantoto ya Bakongo. Mais bantu yina ya insi ya nzenza, ina mindele ya Pompidou, ya Hitlerville, ina beno zaba, ina mu ke bokila ya Mputu, ya Bafalanse. Ba kuna baka bantu ya insi ya nzenza, ba me kunata bawu na bantoto mingi, ba kuza tula na dibende ya ntoto ya zulu yayi, ina ba kuza tula. Awa ya me kuma ya kukabuka. Beno zaba ti Bakongo ke vandaka mingi na dibende ya mbanda yayi. Na mbanda yayi ni kwaku Bakongo nyonso ke kuvandaka. Beno me zaba. Ina ba me kunata mfwilulu, bidilu, nkabwani, kinkeni ya bawu na beto ina ke bamfumu ntoto, beno me kuzaba. Bidilu na manyongo ya beno kena kutatamana na kuwakana, ina nyonso beno me kuzaba. Bawu mosi me tsonika yawu, hein? Bantu ya bawu ya mayela, bakalaka ya ndwenga ya bawu, hein? Ina bawu mosi ke bokila. Bantu mutindu ba Obenga Théophile me tsonika ti: oh, si beto Bakongo, ba ina ke vandaka na kibende ya insi yayi, kwenda kufukama ve na mantwala ya bawu, bantu ya zulu, ba Mboshi. Beto kwenda kufukamina bawu ve, kubawuka na mantwala ya bawu, ya ke vanda nkabwani. Ba me kutuba yawu. Mais nkabwani ba kusalaka yawu déjà. Beno zaba nsalulu ya mbongo, nyonso kena kati ya maboko ya bawu. Bambulumbulu nyonso kena kati ya bawu. Beno me tala, bisalu nyonso kena kati ya bantoto ya beto, ni bawu me kuza kubaka yawu. Mukongo me kuma kaka kutelama kibende ya mutindu mwa kimpumbulu. Mama me kondwa kuzwa ngolo ya kudikisa bana. Tata kena kona na kusuma mwa badule na babana. Beno kena kutala nyonso. Ni ina beto babana, beto me tuba ti: oh, wapi mutindu? Ya ke bantoto ya beto, bankoko ya beto me bikila beto yawu. Il faut beto kunwana na kusosa kimpwanza ya makedika. Ina beto me sala insi ya mona, yayi kena kibende ba ke bokila Fédération ya Kongo, ni yayi. Fédération ya Kongo, Mpangala kena kati, Bouenza kena kati, Lékoumou kena kati, Niari kena kati, Loango kena kati. Ina beto Bakongo. Beno me tala. Beto kena kuningisa inza ya mvimba. Beno me tala. Mingi na beno kena kutala ti ntete ve, Fédération ya Kongo, samu ti beto kena kusala yawu ntete na nganda na kusala, kusosa mwa mayela ya kwiza kukotisa kuna, kubingisa ba ina me kwiza kubaka bimvwama ya beto, ba ina kena kutekisa ntoto ya Bakongo. Peleko batata na mama, inza ina kele kuna dupintama. Nani beno me kuwa me kutekisa, me lenda kutekisa bantoto ya Bakongo? Nani? Ba Youlou me vanda kuna. Ba Massamba-Débat me vanda kuna. Même ba Raoul me vanda. Même bantu ya ba mosi, ba Mboshi ya zulu. Ina ntangu beto vanda ntete ya kintwadi. Mutindu ba Ngouabi, ba Yhombi me yala kuna. Beno me wa ba me kutekisa bantoto? Samu ba zaba ti ina ke bantoto ya bawu ve. Ina kele bantoto ya bawu ve. Ina kele ntoto ya nge ve, nge lenda kutekisa ve yawu. Ina kele lupangu ya nge ve, nge lenda kutekisa yawu ve. Ba zabaka ti ina kele ya bawu ve. Beno me tala. Kansi tala bantu ya mutindu yayi. Muntu beto bokila Ngouabi Mathurin Albert. Beto me dikisa yandi, nwikisa yandi, vatisa yandi, beto me pesa yandi nyonso ya mbote. Yandi me kuma kinunu, kinunu ya mpamba. Na kwafi ya yandi ya ba Dahomey, commencer kufwa. Yandi me kuma kusosa kutekisa bantoto na bantu. Yandi me commencer kwiza kwamisa beno. Oh, bampaku, bampaku. Beno me wa. Beto me sala insi ya mona. Yayi ni bifwanini ya insi ya mona. I beno ke tala. Ya ba me sonika, ya ba me sonika Fédération ya Kongo. Yayi ni kibende, yayi ni kibantoto ya Fédération ya Kongo. Awa, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, Mpangala, Kilawa. Ya mpe beno ke na kutala awa. Ya ke kaka mosi. Beno me tala yawu, nkabwani me kusalama imeni mutindu baw mosi ba zolaka yawu. Muyibi ya baw me kuma ya ngolo. Ba ke na kuyiba, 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 kuyiba kaka. Ba me kufwa, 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 kufwa kaka. Ni kisalu beto ke na kusala, me kusala ti, oh, ba kujumnya mwa fioti. Ba kupemisa beno mwa ndambu. Ipeleko kisalu me sala ve, ka kutatamana na kufwila, kufwilisa beno na bantoto zola kutatamana ti ntangu yayi. Mutindu me ke na kuwa baw kaka, ke na kuwa kuna, ke na kuzonza, oh non, baminduki, baminduki, bamimpepe, bamimpepe. Mutindu me ke na kuwa baw kuna. Ba ke na kusosa banzila, wapi mutindu ba ke na tadila ka kudumisa minduki na bantoto ina ke ya baw. Ina me kuma inza ya mona Fédération ya Kongo. Fédération ya Kongo me kuzabana na inza nyonso. Beno ke na kutala. Ni kuna beno ke na kutala bifwani ya beto kele. Mutindu beno ke na kutala yayi, yayi ke bifwani ya beto ya Fédération ya Kongo. Yayi ke bifwani ya beto ya Fédération ya Kongo. Yayi ke bifwani ya beto ya Fédération ya Kongo. Fédération ya Kongo ni kibeni ya bantoto yayi beno ke na tala. Bantoto ya Bakongo. Ina beto bana me kwiza na mayela ya mbote, me tuba ti, oh, wapi, yayi wapi mutindu ya diambu yayi? Bimvwama ke na bantoto ya beto. Me kansi ni beto ba ke na kufwa. Kansi ni beto ba ke na kukwamisa. Yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Fo beto sala insi. Fo beto sala insi. Ina beto me sala. Insi beto ke na sala na kubumba bantu ya beto. Baw mosi me tuba beto me kabula. Nkabwani imeni ya me salama. Ya me bikana beto kima mosi. Kubingisa baw na kati ya bantoto. Ya ke ni mutindu ya ke salama. Yandi ke na sosa minduki, bizongo ya kukuba. Mutu ba ke kukula ngwe bisoma chune Albert. Yandi mosi ke na kutuba yawu. Yandi ke na baka baminduki na bantu ya Luanda, bantu ya Angola, na kwiza kunata mfululu bidilu na kati ya Bakongo. Beno ke tala yawu na kimona meso. Ina ba me tuba, oh, ba bingisa ba Lissouba, ba Kolélas. Ba Kolélas kwendaka depuis ntama, ba Lissouba kwendaka depuis ntama. Wapi bubote ke na kati ya beno kuna? Ya me kuma mpasi na mpasi, yayi mutindu ya mpasi, ya ke beno ke mutindu na kati ya dibengele ya tiya. Mpasi me kukula. Manyongo na manyongo. Bilumbu nyonso beto kuwa kaka bidilu na bidilu. Yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Ba ke pesa baw nyonso. Be kansi baw me kunata ntima ya imbi, kinkeni. Ba ke na kinkeni na nge na munu Mukongo. Beno tala ntangu nyonso ina Bakongo vandaka bamfumu. Na ntangu yayi bantoto yayi nyonso vandaka kintwadi. Si mwa Mukongo me baka kimfumu, beno tala mutindu ba ke kukwamisa Mukongo ina. Kukwamisa, kukwamisa, kukwamisa. Ba ke kudumisa minduki, kusala ntangu nyonso, kusosa bisombolo. Beno kutala nyonso. Beno na kutatamana kuvanda mutindu yayi ve. Bamvula nyonso, ntangu nyonso. Ya ke ntangu ya kusoba. Me nani ke soba? Ni beto mosi ke kusoba yawu. Beto babana ya beno me tuba ti ve, diambu yayi na tatamana ko na ntwala ve. Me me ta. Ni kuna beto me telemina baw na nge na bampangi ya baw mindele ya Bafalanse ya Pompidou, mindele ya ntima ya imbi. Ni baw ke na mantwala ya mambu yayi. Ni baw ke na kubumba baw. Ba kutatamana kukwamisa, kukanga babikolo, kutula bantwenya ya Bakongo kuma babimpumbulu. Batata ya kukuba ya ngolo ke na kukondwa na kuzwa me mpata 10 na kusumba mwa nguba na kudikisa bana. Mbongo ya beto, bimvwama ya beto, ni baw ke na kuyiba. Sa Mukongo me kuma kuna kukusuna babinkoso ya baw, kusukudilaka baw babinkuti. Bakongo me kuma ba ina, basentinelle ya baw me kuma ni Bakongo. Tata ya Mukongo ya mayele me kuma sentinelle ya Mumbosi. Ina beto me lwatisa kulwata langa. Beto me lakisa baw kulwata langa. Beto me lakisa baw kulwata munzaka, kulwata masapatu. Ba kuma ze kwiza kufungulila beto inwa. Nge Mukongo, ina ke bantoto ya nge. Muntu ya insi ya nzenza, ina kutelemina nge bena zole ya intu. Wayi wapi? Fo kuvanda kintwadi ina beto me sala. Beto me tala. Ni kuna beto me kabula. Beto me kabula, beto me tala. Ya me kuma ya kukabuka, beno tala na katikati awa. Ya ke ya kukabuka imeni, imeni. Ba me kuma kaka ba bandit, ke na kuyiba bimvwama, ke na kufwa beto, ni na bet ke na kusala mayela, na kwiza kuna. Beno me tala. Kabani ba mo sisala. Ya ini Fédération ya Kongo. Ya ini Fédération ya Kongo. Beno tala. Fédération ya Kongo. Ni ya bet me sala na ba bende zole. Si beno tala yaw, na ba couleur yaw nyonso, beno kutala yaw mbote mbote. Fédération ya Kongo. Yayi beno na kutala awa yayi. Ni yayi kaka mpe bet me sala awa. Ni yayi kaka mpe kele awa. Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, ina ba insi ya Bakongo. Bet me sala yaw. Bet me tala. Samu ina ke ba ntoto ya beto. Beno na kutala awa mpe. Fédération ya Kongo, bet me kotisa yaw na kati ya kizunu ya Afrika nyonso. Fédération ya Kongo, beno na kutala. Bet me kotisa na kizunu ya Afrika, beno na kutala. Fédération ya Kongo. Awa na katikati. Na katikati awa. Awa na katikati awa, Fédération ya Kongo. Beno me tala, Fédération ya Kongo, hein? Bet me tula. Bet ke na kulakisa beno kisalu beto bana me kusala. Ya me kutula tete na mansukina. Kisalu beto bana ke na kusala. Yayi kele na kulakisa beno yaw sam beno kubakula. Fédération ya Kongo kele ba ntoto ina ke na katikati ya inza. Beno tala beto awa na katikati ya inza. Beto kele awa. Na katikati ya inza, awa, na katikati ya inza. Beno tala beto. Na katikati ya inza. Kote ke ngolo nyonso ya kimpeve ke ni kuna. Si beno na zola mpe na kubalula yaw mutindu yayi, na kutala yaw mbote. Na katikati ya inza mutindu na kutala. Hein? Beto na katikati ya inza. Fédération ya Kongo. Si beno tala Fédération ya Kongo, awa. Mutindu me lakisa beno. Awa, Fédération ya Kongo, awa. Fédération ya Kongo lutila nene na ba inza ina kele kuna na kati ya Burundi. Singa me baka ba ntoto ya Mpangala, ya Bouenza, ya Niari, ya Lékoumou, na ya Loango. Beto lutila nene. Beto kele nene, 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 nene. Lutila nene na bwala ina ba ke bokila Burundi. Beto lutila baw nene. Ina kele bwala ya Burundi kele bwala ya makedika, bantu nyonso baza. Mais beto, ba ntoto ya beto, kibende ya beto, bunene ya beto, beto lutila baw, bantu ya Burundi. Beto lutila bantu mpe ya Gambie, ya Gambie. Kuna na kote ya, beno tala, na kote ya ba Sénégal kuna, na kote ya ba Dingari kuna. Na zulu kuna, ni kuna ke Gambie. Beto lutila nene na Gambie. Ina kele inza, ina kele insi. Ba Gambie na ba Burundi yayi kele ba insi. Mais Fédération ya Kongo lutila baw na bunene. Ka bambala, bambala tanu, bambala sambanu. Beto lutila baw na bunene. Beno me tala. Beno zaba kote bwala ina ba kula Nguema. Nguema. Na ba Guinée-Bissau kuna. Si beno kwenda mbanza ya Gabon, na mwa kote kuna, beno ke tala ba Guinée-Bissau kwe kuna. Kote ya ba Cameroun kuna. Beto lutila nene na Guinée-Bissau. Ina kele ba bwala, ina kele ba insi. Baw mpe ke na bimvwama ya baw, pétrole ya baw, wolo ya baw, matadi ya ntalo. Ina ke ba insi. Mais ba ntoto ya beto ya Fédération ya Kongo lutila ba bantu ya ina nene. Beno me tala. Même Rwanda. Rwanda yayi ke na kutalisa mpasi na ba mpangi ya Zaïre kuna. Mwa Rwanda ya fioti yayi. Ina ke na kuyiba bimvwama ya ba mpangi ya ba Yombe kuna, na mpangi ya ba Zaïre kuna. Fédération ya Kongo lutila Rwanda na nene. Ka bambala tatu ya mvimba. Beto lutila baw na nene. Beno me tala batata ma. Bwala ni me bula, bwala ya Sierra Leone kuna mpe. Kuna nyonso ina ke ba insi ya Afrika. Beto lutila mpe bantu ya Sierra Leone na nene. Beno me tala. Ouais, Guinée équatoriale ni bwala ya Nguema, hein? Pas Guinée Conakry, mais Guinée équatoriale, Guinée équatoriale. Guinée équatoriale ni bwala ya Nguema. Mais beto lutila nene na Guinée-Bissau. Guinée-Bissau ni kote ke Sissoco Embaló. Beto lutila mpe baw nene. Donc, si beno tala na mbanza ya Afrika, Burundi, Gambie, Guinée-Bissau, Guinée équatoriale, Rwanda, Sierra Leone, beno tala. Yai ba insi, Fédération ya Kongo lutila bao na nene. Donc, si nge ke mwana ya Mukongo, peleko nge ke na kutala ve ti insi ya nge kele ya nene. Nge ke kaka na kukangama na kati ya mutambu yina ba meleba nge ya luvunu ya ba Mbosi, mekangisa nge na Kongo ya mosi ya kintwadi ya mayuya ya luvunu yina nanu ya nge kele ve. Nge ke na kutala ve bunene ya nge. Nge ke na kubakula ve bunene ya nge. Beto metuba mambu yai imeni. Bimvwama kele ya beto. Mutindu Tata Nzambi tubaka na babantu ti o, nge kingandi kisungulu, nge ke butama na insi yai, na dikanda yai, na ndiambu yai. Yina beto kwizaka na ntoto, ni beto ke kusolaka ve, ya ke ni lulendo ya yandi mosi, ya tulendo Nzambi Mpungu, mfumu ya Bakongo. Yandi metuba, nge ke Mukongo, kasi nge ke butama na Mpangala. Nge ke Mukongo, kasi nge ke butama na Bouenza. Nge ke Mukongo, nge ke butama na Lékoumou. Nge ke Mukongo, nge ke butama na Niari. To nge ke Mukongo, nge ke butama na Loango. To nge ke Mukongo, nge ke butama kuna na mbanza ya Gabon. To nge ke Mukongo, nge ke butama kuna na mbanza ya Zaïre. To nge ke Mukongo, nge ke butama kuna na mbanza ya Angola. Beno metala. Yina ni nyonso ke luzolo ya Tata Nzambi. Beno metuba ke nge ke Mukongo, nge ke na menga ya Mukongo. Yina ke bibende beno zaba. Bimvwama ke ya kuzaba. Bimvwama ke ya kuzaba. Beno metala bampangi ya Mfouati. Bilumbu ke kwiza beto ke tubila beno matadi ya ntalu yina mekuma na kuzukula na côté ya Mfouati. Yina ba Mbosi yina batalaka mukanda yina ya matadi ya ntalu ya bimvwama ya beto ya Bakongo. Ni kuna ba mekuma, o, bakisa kusolesa ti bao ni bao. Bakuma sosa kutekisa bantoto ya Bakongo. Yina ni ndilu. Dikanda ni dikanda lenda kundima ndilu yina ve. Ndilu yina ni mekwiza kupesa beto ti, o, meso ya beto nyonso mekufunguka na ngi metuba ti, o, mais yai mekuma diambu ya nkaka. Beto ke kupesa bao bimvwama nyonso. Beto mevana na bao. Be bakuma sosa kwiza kubotola, kubaka, kukalimina. Kukalimina bantoto yina kele ya bao ve. Kukalimina babwala yina kele ya bao ve. Yai mambu lenda kwenda na ntwala ve. Yai mambu lenda kwenda na ntwala ve. A beto Bakongo na kundima mambu yai, asiki, asiki mpia. A beto Bakongo na kundima mambu yai, asiki, asiki mpia. Ni kuna mutindu beto mekutelemina bao na bamitantu ya beto, bayina beto ke tubaka ti bibusi ya beto, bangwankazi ya beto, bampangi ya beto, bao nyonso ke na kati ya mayuya. Beto metelemina bao na ngi. Ba ke mitantu, nkumbu ya bao Mfwilulu. Nkumbu ya bao Mfwilulu. Nkumbu ya bao Tiya. Nkumbu ya bao Tiya. Ya ke mutindu yina. Donc, yai il faut que beto ke na kuvutukilaka diambu yai bilumbu nyonso samu ti, bilumbu nyonso faut kukwiza kutubila beno, kutubila, kutubila, kutubila. Ya ke ni mutindu yina. Samu ti na kati ya ntu ya bantu mingi, ntu ke tete ngolo, mutindu ditadi. Mais Mukongo ke na luve yina, na ndinga yina, Nzambi Mpungu Tulendo mepesa beto na kukonkota, na kufungula ditadi, na kunata ndinga, na kunata nzololo, na kulakisa Mukongo ti o, mwinda kele ni awa. Si nge mekutatamana beto ke kukwenda na nzila ya mpulusu, ya lusalusu, ya nungunu, ya ntungunu, ya kintwadi, ya kiyenge. Ni nzila ya kubumba bantoto ya Bakongo. Ya ke ni mutindu yina. Donc, tata na mama, nyonso nge mekutala, yina muti ba ke tuba, ba couleur nyonso nge mekutala, bandinga nyonso nge mekuwa, kimona meso, nge mekutala. Wapi Mukongo lenda kukondwa na kuta kimbangi na bampasi, na bamfetokoso, na manyongo yina nge na kutala? Wapi Mukongo lenda kukondwa na kuta kimbangi? Wapi Mukongo lenda kondwa na kutubila beto ti, mu ke na kudila, dikanda kuna ke na mpasi? Wapi Mukongo lenda kondwa kutuba yaw? Nge vana na Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, beto nyonso ke kaka kibende mosi. Menga kaka mosi. Ni bayina ke na menga ya beto ve, ni bayina ba ke na kubuna. Bayina zola mbongo kaka na bivumu ya baw mosi, mutindu mwa banswini, mwa maseke. Bazola ve kutala ndandu ya Bakongo nyonso na kati ya bantoto ya baw. Babwala ya mu me kutula, ba insi ya mu me kutula beno. Mutindu Burundi, ba Gambia, ba Guinée-Bissau, ba Guinée équatoriale, ba Rwanda, ba Sierra Leone, ba ke na tuba même na munu, même ba Érythrée. Ba insi ina, ba ke na matadi ya ntalu. Ba kena ba mbulumbulu ya kukuba. Ba kena kuwakana na insi, na inza ya mvimba. Wapi mutindu beto Bakongo, beto ina lutila baba ntoto ya nene, beto lenda ve kuwakana? Wapi mutindu beto ke vana kaka na manima ya muntu ya kimpumbulu ya mpamba mpamba, ba kuna baka na bwala ya ba Dahomey na kuza kunata beto? Wapi mutindu nge Mukongo, nge kena mayela, ndwengoso kele mingi, mayela kele mingi, me nge kele kaka na manima na kuvanda mutindu boy ya Mumboshi, bibulu ya mpamba mpamba? Wapi mutindu nge? Si nge me kundima yao ina nge, beto me kutala ndandu ya beto nyonso. Beto bati ve, beto kota na mambu yayi na ntima mosi, na nzonzolo mosi, na nzila mosi ya kudiata, ya kukwenda, nkwendolo kaka, nkwizulu, ayano vanda asiki, asiki mpia. Beno me tala, ba me kuza. Ntangu mosi beno zabaka, avant même beto vana kusala insi ve. Ba kuza kutubila mambu ya ba mpaku kuna ya ba mapangu. Mpaku ya mapangu. Me nge tata, mama, nge ke vanaka na kati ya ba ntoto ya Bakongo. Mpaku ya mapangu, mpaku ya mapangu. Bankoko ya beto me kuvana na ba insi ina, na babwala ina, na bibende ina. Beto me kula kuna. Ba mama ke kuna bilanga kuna, kusala mwa, kuna mwa ba ngai ngai kuna. Kulambila beto ba ngai ngai na mwamba, ba musoso na mwamba, ba me tula mwa makwala ya kuyuma na kati. Beto kena kudia mfumbu na kisulu kuna, na ba nkaba kuna. Ntangu kaka ba mama kena kulambila beto ba nkasa, ba me tula na kati ya ba nkaba, babina ba nkaba ke bukula nsebo. Oh! Ntangu kaka ba yaka kena kudia ba buka kuna, ba mbala pinda. Beto kena kudia ba ntete, société ntete. Nge kena kudia dikayabu ya buka bweni na kwanga ya nge ya nguri yaka, na pilipili ya nge. Nge kena kudia ba mutori ya nge to ba bari ya nge. Nge vani kuwa mambu ya mpaku ya lupangu, mambu ya mpaku ya ntoto. Batata Youlou me kuvanda kuna. Ba Massamba-Débat me twadisa ba ntoto ya Bakongo na ntangu yi. Ibi ba na tete kintwadi na bibulu ya ba Mboshi. Meno kuwaka mambu ya mpaku ya lupangu. Même mindele ina kwizaka na ntangu ya ntama, ba ni sosa kutuma na batata ya beto, bakuluntu ya beto, mutindu ba André Grenard Matsoua, ti ba kufuta ba mpaku ya ba mapangu ya ba 3 francs kuna. 3 francs kaka. Bakuluntu ya beto telamana ngi ba metu aji. Beto na kufuta, yayi kele ba ntoto ya beto. Yayi kele ba ntoto ya beto. Yayi kele bibende ya beto. Yayi kele bibende ya beto. Yayi kele kibende ina tata Nzambi kupesaka beto na manima ya bankoko ya beto, me tuba yayi ya beno. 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 Ba mangaka, ba me tuba ti beto na kufuta yao asiki, asiki mpia. Mindele me vutuka manima. Mindele me kuvutuka manima. Ba bandit ya Pompidou me vutuka manima. Ba bandit ya Pompidou me vutuka manima. Ina vanaka na ntangu ina. Bankoko ina vana na mayela ya mingi ve peut-être. Mais ba me telaka na ngi, ba me tuba ve. Ba commencé kuza kuvutuka diaka. Ba Mboshi, ina me kuyiba mbongo ya Bakongo. Ina ba kena kuyufula nkari ampe mutantu mukuyu. Wa kotenge me kutula mbongo ya Bakongo ina me yiba. Ya me baka mwa kitini ya kinkuti, ya me kutula na mbombo ya nsunga ya kubola, na inwa ya nsunga ya kubola ya nge na kukusuna. Ba commencé kuza kutuba, ba tula beno mpaku ya ba mapangu, ya ba ntoto na kati ya kifutulu ya maza. Kifutulu ya maza. Ni kuna beno tuba. Ata Mukongo mosi ve, ina keva na kati ya bantoto ya Fédération ya Kongo. Si nge ke na kati ya bantoto ya Fédération ya Kongo, nge kele na kibende yayi kela wa yayi, eh? Ba ke tuba Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, insi ya mona ya Afrika, Fédération ya Kongo, nge lenda kufuta mpaku ya bantoto ve. Samu na inki? Samu ti, nge kele mfumu ntoto. Mu ke mbete tuba na kimputu, ayant droit, propriétaire de terre, peuple authentique, autochtone. Nge lenda kufuta mpaku ya ntoto ve. Nge me kuwa. Si ba me kutula na kifutulu ya maza. Maza pe nge lenda kufuta yawu ve. Samu maza ina katika na bantoto ya beto. Faut beno kuwa. Ni kuna mu me tuba kusala yawu na ndinga ya beto mosi. Na ndinga ya beto mosi. Ndinga ya beto mosi Bakongo. Samu beno kuwa ya mbote. Beno tula na benzonzolo kuna, beno filisa na bamama, na batata kuna, kati ya babwala kuna. Beno filisa kuna na Mbinda, na Mayoko. Na Mongundu Sud, Mongundu Nord, beno me filisa yawu na kati ya babwala. Beno filisa na Mapati, na Mayeye kuna, beno me filisa. Beno filisa na Mangansa, na Kolo kuna, beno me filisa. Na Ntsumbu, beno me filisa. Beno me filisa kuna kati ya Kibwende, Masisia, Madia, na fin fond kuna. Na ba Mpassa Mines kuna, beno me filisa nyonso. Beno me filisa yawu kuna na kati ya Loango, na fin fond kuna, na ba Nzasi kuna, nyonso, beno me kumisa. Samu batata na bamama ya Bakongo, bankoko ya beto kuwa, munu Mika ya Pongi, na nzila ya Loango, Loudima na Kinkala, nzila ina, bankoko ya beto kusalaka mutindu bamfumu ntoto ya kukuba, Mani Makosso Sikozo, Mwana Mbungu, kuna na kati ya Niari, Mani Makosso Sikozo, kuna na kati ya Loango, Mika ya Pongi, kuna na kati ya Loudima, batata Ngimbi, kuna na kati ya Mandu, Bangorozoma, kuna na kati ya Kimbedi, ni mutindu ya bankoko ya beto salaka. Ba simbasanaka, diboko na diboko na kubumba bantoto ya bawu, samu ti muntu ya insi ya nzenza, kwiza kukota kuna ve mutindu ngosi, kubaka babana, bibusi, kufwa bawu, kutesa bana mpasi. Nogwa. Beno salila yawu. Fédération ya Kongo me ke inza ya mona, inza ya kaka. Bambosi ke kaka babandi. Ya kite kaka ntangu me kuma ya fioti na bawu. Samu mambu ya kukuba ke na kukwiza na bilumbu ke na kukwiza. Ya ke na mutindu ina. Na kubasisa bantu yayi na kati ya bantoto ya beto. Ina me kwiza kutala bantoto ya beto kele mafuta ya nyosi samu na bawu. Bantoto ya beto, bantoto ya Bakongo, Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, ya kele mafuta ya nyosi na bantu ya insi ya nzenza yayi, ba ke bokila Bambosi. Ni kuna beno me tala ba me kukangama kuna na ngi, abana kubasika, asiki mpia, ba ke na kukona na kubasika. Samu na inki? Lusakumunu ya Tulendo Nzambi Mpungu, mfumu ya Bakongo, ya ke ya kunokwama awa na kati ya bantoto yayi. Yandi me kwiza kupesa matadi nyonso ya ntalu ina beno kuzaba. Mingi na beno zaba ntete yawu ve. Ina ba ke tuba na lumputu carte géologique ya bantoto ya Fédération ya Kongo. Ya ke ya kuzaba. Ina matadi ya ntalu, ina ba ke tuba na batechnologie ya mona ke na kwiza, ya ke ya kuzaba awa. Diboko ya Tulendo Nzambi Mpungu kele na kati ya bantoto yayi. Yandi kupesa bamfinda, bamaza, bibulu, bima nyonso ina kele ya ngudi na luzingu ya muntu, yandi me kwiza kutula yawu na kati ya bantoto ya Bakongo awa. Ni kuna ba me kwenda kutala bampangi ya ba, bamindele ya imbi, Bafalanse ya bwala ya Pompidou, na kutatamana na kunata mfetokoso, bidilu, manyongo, kukwamuswa ya ntangu na ntangu na kati ya bantoto ya Bakongo. Ni kuna ba na kutula beno bampaku ya mapangu. Mukongo lenda kufuta ve mpaku ya mapangu. Si ba kwiza kutula yawu na babifutulu ya maza, na babifutulu ya l'INELCO. Nge Mukongo, nge lenda kufuta diaka INELCO na Bambosi ve. Nge lenda kufuta diaka maza na Bambosi ve, ti kote Fédération ya Kongo ke kukwiza. Faut beno kuwa. Kufuta mpaku na Bambosi, mpaku na bantoto ya nge, ya kele kutekisa mwelo ya nge. Ntoto ni mwelo ya nge. Ntoto ni mama yina ke kudikisaka nge. Ya ke mutindu nge na kutekisa kibende yina ke na kudikisa nge na muntu ya insi ya nzenza. Muntu ya insi ya nzenza. Beno kukubama. Nokuwa? Samu na mbala ya, na ntangu ya mwana wa tuba, muntu na kwiza kusalisa beno ve. Samu ti beto ke na kwiza salisa beno, faut kubingisa bana minduki na bebizongo ya kukuba. Ya ke na mutindu. Kunata mfulu na kati ya bawu, ni yina beto ke kusala. Beto na kutuba ya na ngolo, na bwala ya mindele, eh? Kote misiku ikele. Beto na kutuba ya na ngolo. Samu ba kuzaba ti beto ke na nzila ya makedika. Beto kele na nzila ya makedika. Beno kuwa. Donc, batata na bamama, kuwa ndwengoso ya munu, Mika ya Pongi, mwana ya beno, bayina ke na kutunga Fédération ya Kongo, inza ya mona, nkabwani me kusalama imeni, imeni, mutindu bau mosi ba kuzolaka yau, yina bambulumbulu ya bau ya luvunu, mutindu ba Nyanga Mbwala me kwiza kutuba ti: oh, si mfumu ya bau, nkaka ya bau, kibunda ya bau, yina ba ke tuba Ngwebiso Mathurin Albert, Sassou Nguesso Denis, kele ve, luzingu ya bau ba Mbochi ni wapi yina? Faut ba kukanisa. Luzingu ya bau kukanisa ya kele kunata mfwilu na kati ya Bakongo. Luzingu ya bau ya kele ti ba kutatamana kusala ti Bakongo ba kuma bamputu, babola, bana ya bisalu ya bau. Ba kutatamana kubaka bimvwama nyonso kele ya Bakongo ya kuvanda ya bau. Ba kutatamana na kutekisa bantoto ya Bakongo na bantu ya insi ya nzenza. Yina ni luzingu ya bau, bantu ya insi ya nzenza, ba Mbochi na kati ya bantoto ya beto. Mingi na beno ke na kutala yau ve. Ni ba ke na kuleba mwa bakuluntu na kati ya makanda. Mutindu ba Mabiala, mutindu ba Nsati Mabiala, mutindu ba Munari. Ba kele mingi kuna, beno ke na kupesa bau bankumbu. Ba ke na kuleba bau na mwa mpata 10, mpata 5, kupesa bau mwa tomabilu ya ntalu. E ba ke kwiza na kati ya babwala ya beno, kupesa nge mwa kinkuti, mwa kilele, kusumbila nge mwa bière. Nge ya ni commencer yimbila mikungu. Mwa ma Munari. Nsati Mabiala, wono, wono, wono. Kiadi mingi. Be beto ni bantu ya nsuka yina ke manisa, ya nsukunu yina ke manisa diambu yayi. Donc kumanisa kukwamuswa ya beto, manyongo ya beto, bidilu ya beto. Beto ni bantu ya nsuka yina ke kwiza kutula Bakongo mutindu Tata Nzambi tungaka bantoto yina samu na bau. Ya ke ni mutindu yina. Na kusala diambu yayi, ya ke kulomba kibakala ya kukuba, wonga ve, kutuba mambu na ngolo, wonga ya muntu kele ve. Kutuba mambu, kusala mambu ya kele pe kukota na kati ya kitezo ya kibulu. Mutindu ba me nata mfululu, beto pe nata mfululu na kati ya bau, kufwa bau na mutindu ya imbi. Ya ke ni mutindu yina. Samu ti si nge me kusala ya mutindu kaka, oh, na lutumunu ya Tata Nzambi kele mukila. Me Nzambi ya kwiza kulakisa beno ti yina kele bantu ya beno ve. Yina kele bantu ya beno ve. Yina kele bampangi ya beno ve. Yina kele bampangi ya beno ve. Tata Nzambi ya kwiza lakisa beno ti yina kele bamitantu ya beno. Yina kele bamitantu ya beno. Iki nge kusala na mutantu? Mfululu na kati ya nda matele, kutsamuna menga ya bau, beto ke pesa bau mutindu mukayulu, na kuvutula lutumunu ya Tata Nzambi Tulendo, mfumu ya Bakongo. Ya ke ni mutindu. Na kubasisa mambu ya Sodome na Gomore kuna, ya kento ke sala bukento na bakala na mpangi kento, bakala ke sala bubakala na mpangi bakala. Babakala to bakento ke na kusala kikento na bibakala na bibulu. Beto ke manisa mambu ya Sodome na Gomora na kati ya bantoto ya Bakongo, yina muntu ke na kunwa menga ya muntu, muntu ke na kudia nzutu ya muntu, babitezo ya babinzambi-nzambi ya bau, nyonso na maza. Ni yina beto ke vutula kuna. Beto ke na tuba na ngolo nyonso. E yina kele pe nkwikulu ya yani mosi Tata Nzambi. Bika ti mu kanisa ti beno Bakongo, si nge ke na kati ya ntoto ya Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou na Loango, nge me kuwa munu mbote mbote. Nge me kuwa munu mbote mbote. Nge me kuwa munu mbote mbote. Nge lenda kufuta ve mpaku. Nge ke na menga ya kimfumu. Mukongo, yina ke bantoto ya yandi. Tata Nzambi biekaka nge. Yandi me tuba: Yayi ya nge, baka yau, sadila yau, tunga. Tata Nzambi me tuba ve ti Mukongo baka yau, futa mpaku na muntu ya insi ya nzenza, mutindu Mumbosi yina kusala kintwadi na mindele ya imbi, ya nsunga bola, mindele ya bantu ya Pompidou. Yina pe beto ke bingisa bau kuna na kati ya bantoto ya Bakongo. Ha? Mu kanisa ti beno me kuwa mbote mbote mambu mu me kwiza kutubila beno awa. E, mu kanisa ti beno me kubakula mambu mu ke na kutuba awa, na kulwengisa beno, samu ti ntangu ya kaka beno kwiza kusalaka intu ngolo. Mu zaba ve beno ke na kusala intu ngolo ya iki. Beno ke na ntangu ya kaka beno me tuba: oh, mu kusola ya munu kingandi, mu sola ya munu kingandi. Be kingandi ya nge ke na kusola ke na kutadila kaka ndandu ya yandi. Yai mambu ya imbi beto ke na kusala? Yai mambu ya imbi ve beto ke na kusala. Ha? Yai ni mambu yina Nzambi zola beto sala. Ha? Kintwadi ya Bakongo ya kele diambu ya imbi? Ngwisani ya Bakongo ya kele diambu ya imbi? Ntungunu ya Bakongo ya kele diambu ya imbi? Ve, ya kele ve diambu ya imbi. Ngwisani ya Bakongo ni lusakumunu. Kintwadi ya Bakongo ya kele lusakumunu. Ntungunu ya Bakongo ya kele lusakumunu. Mambu ya imbi ni wapi yina beto me sala? Mutantu me kwiza kukota na kati ya lupangu. Mutantu kena kunata mfulu na kati ya lupangu. Beto sala inki na mutantu? Kutala yandi kiadi ve. Beto ke kufwa yandi, kutsamuna menga, kuzenga intu, kulakisa mutindu bawu bamindele bani kusala na ntangu ya ntangu na beto. Ni yina beto ke salila bawu. Batata na mama, mu ke suka ni kuna, mu kanisa ti beno me kuwa, beno me kuwa, beno me bakula. Mu ke kubatukila diaka yaw. Mukongo lenda kufuta ve mpaku na kati ya bantoto ya yandi. Yina kele bantoto ya nge. Nge lenda kufuta ve mpaku ya bantoto. Beno kubakula yaw, ya kota na kati ya baintu ya beno mbala mosi. Beno filisa na bamama, beno tala wonga ve. Ya kele mbatukulu. Mais beto, bazaba ti beto ke nyokisa, beto ke yoka bawu, beto ke mwangi. Bazaba yaw. Même mfumu ya bawu, nkadi ampe ya mutantu mukuyu, na babukila Ngwebiso Mathurin Albert, tata ya kimpumbulu ya mpamba mpamba. Yina kukanisa ti yandi kwenda kutala mwa mundele ya kitiangiri, mutindu Macron Emmanuel, ti ba ke tata na kudame beto Bakongo kuna. Ba me kuwuna. Ba me kuwuna. Beno kuwa yaw. Ba me kuwuna. Na mbala yai, ba me kukutana babakala. Beto kele babakala. Beno me kuwa, beto kele babakala. Beto ke lakisa bawu ti pele ko beto vanaka babakala ya kukuba. Yina kele bantoto. Muntu ni muntu ke vana na kati ya bantoto ya yandi. Yina bankaka yandi me kubikula, me bika yandi. Yina Tata Nzambi semaka yaw samu na beto. Muntu mosi lenda kwiza katola beto na bantoto yina ve. Muntu mosi lenda kuvanda na luve yina ve na kusosa kutekisa bantoto ya beto. Beno tala babantu ya mutindu yaya. Bantoto ya beto ba kena nsatu ya kutekisa na bantu ya Rwanda. Ba kele kuna ve. Ba kele kuna ve. Ata muntu mosi kena kutuba diambu yina ve. Inwa ba ke ya kukangama na swiswi. E ba commencer kwiza kutuba: Oh non, beno futa mpaku. Beno kwenda kulomba na bantu yina ke futa mpaku. Ni ba ya ke vana kibende na zulu yaya. Ba futa mpaku. Ba futa mpaku. Samu bayina nyonso ke vanaka ya kele bantoto ya bawu ve. Bayina ke vanaka na Fédération Congolais na futa mpaku ve. Beno kuwa. Ba kena sosa kutekisa bantoto ya beto awa na bantu ya Rwanda. Beno kena kutuba ata diambu mosi ve. Bayinwa ya kukangama, meno ya kubola, nsunga ya imbi. E beno kwiza kutuba na Bakongo, oh, beno futa mpaku, beto tula na maza. Beto ke tala wapi mutindu beno ke kwenda futisa Bakongo mpaku. Ni kunu beno ke tala. Nge Mukongo, nge vana Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, nge ke mfumu ntoto, nge kele muntu yina me kuzwa bantoto, nge lenda kufuta ve mpaku na muntu ya insi ya nzenza, to Mumbosi. Nge ke ve na kati ya luyalu ya bamiyibi, ya babandi, yina me kunata bambulumbulu na kuyiba bimvwama, kunata bidilu, mfwilulu, kukwamusa, manyongo ya mutindu na mutindu ya babantu. Beno me kuwa. Beto zaba ba. Ya ke kaka mambu ya ntangu. Bele ntangu yina ke lunga, mutindu beto ke fwa bawu, même bandeke ba ke fwaka mutindu yina ve. Ya kele mutindu yina. Matondo nguli ya mbote. Mu kanisa beno me bakula mbote. Fédération ya Kongo, mutindu beno me tala. Ya ini Fédération ya Kongo, inza ya beto ya mona. Ya ini inza ya Kongo, beno me tala. Ya inza ya beto, Fédération ya Kongo. Fédération ya Kongo kele ni awa inza ya mona. Matondo nguli ya mbote. Tata Nzambi kubieka, banko kubieka, Mukongo ke kele manzau. Mukongo kele ko, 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 Kongo ditadi. Ko, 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 Kongo ditadi. Ko, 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 Kongo ditadi. Abu, abu pia. Kaka na mulungu ke kwiza.